Adulterio ba man daukaia apia sma, marit laka sauhkaia apia sma. Baha wina wisa, sakuna yang mai wisna, upla kum mairin kum ra kaiki ai kupia ra lukuya ba pat adulterar takan sa. Jisas ba adulterio dukiara aisisi muni, bal muni aisuya, namkra ba saura kaka daiki lulks, mihtam aihkika ba sin saura kaka klaki lulks. Kau pain sa blind heven ra dimma que namkra wal si muni hil pauta ra waia. Baku sin wisa, mihtam aihkika ba trabil mai muni kaka klaki lulks. Wiaia want sa, wan mihta aihkika ba dia sa? Wan mihta aihkika ba sika wan karnika, wan rayaka naha tasba ra diara kum importante o wan rayaka ra bri ba wan mihta aihkika. Bara wan mihta aihkika na sika paun brisa, diara nani daukaia capacidadka brisa. Wel, wiaia want sa, spirit lainka ra man diara nani daukaia sip dukia sma ba o want dukia sma ba daukpara, namkra kaikan dauki dukia ba, mihtam dauki ba, minam wapan dauki ba, o sinskam lukan dauki ba dukia nani ba dakbaia sma. Ani kau laik sma ba, ani kau man ramyaka ra pain talia ba, blaistu sma klaki lulkaia. Wan mihta sin klakaia wan wiras, wan maia patkas ba sin utla wina kangbaia dukiara wan wiras. Upla ailal ai maia wal trabil bri taim wisa, Baibil ra kat sin Jisas aisan, Mateo 5:28, 29 bara wan aisan sa wisa, mihtam ba saura kaka klaki lulkaia. Sakuna Baibil, Dawan Jisas Kraist wan smalki ba nunca matrimonio nani sauhkaia, utla bila parejika baiki sakaia dukiara Jisas jamás wan smalkras. Luki kais, Jisas laka kat lika marit laka ba divorcio apu. Bara man lukisma Jisas mai wibia, maiam ba saura kaka lulks? Wan wiaia want sa, yawan nani wan wina brinka nani saura ra wan brih auya ba, blaistu sa baha dukia nani ba swiaia. Wan nakra ba daikaia, spirit nakra briaia. Wan mihta nani ba spirit mihta briaia, spirit warkka nani daukaia. Wan mina nani ba, Efesios 6:10 bara wisa, sus dimaia, sakuna suska ba wapi smalkaia suska ba dimaia wisa. Wan suska ba daikaia bara rait spirit suska ba dimaia. No wan suska rait daikaia apia, wan suska saura bri ba sika yawan kunin wapi aisaia, sturi bahki nani aisi wapi aisaia suska dimisa. Baha suska daikaia an spirit suska dimaia. Baku sin wan nakra na diara saura nani kaikaia nakra brisa, baha nakra sakaia, bara spirit ra kaikaia, diara yamni ba kaikaia nakra briaia. Wan mihta na, wan mihta o wan karnika ba wal, wan lalka ba wal, yawan sip ba wal diara saura nani daukisa, lalah wal diara saura nani daukisa, bara wan sinska ba wal sin diara saura nani daukisa. Baha wiaia want sa, wan mihta aihkika, wan poderka, autoridadkam, capacidadkam wal diara saura nani daukisma. Baha mihtam aihkika wiaia want sa, bara baha man klaki lulkaia sma. Lalkam wal diara saura daukisma ba klakaia sma. Man sinskam laka pawan ba wal diara saura nani paskisma ba klaki lulkaia sma. No wan mihta aihkika o wan maritka dukiara sin aisaras.